Ragazzi, ho mes la musica in inglese. Ma parché ho mes la musica in inglese? Parché el Veneto l'è international, i ne ha fato stand al Expo. Eh sì, no un capanon intero come che avee domandà mi, però dai, prosimo ano quel, prosimo ano è stand. Ma che credi ti? Eh? No ti crede, vero? Mi gnanca. E ora, fon che 'ndon veder, fon che 'ndon. No vorie mai che se la fuse cavada co do radici. Son rivà, ho fato un fià de fila, ma taglion tut come se fa in television. La strada l'era longa, mi son fermà a magnar una roba. Qua ghe n'è tut, ma nisuni che ha stuzzicadenti. E qua che domande, nisuni, nisuni che ha stuzzicadenti. Varda che afari, varda che afari de gente. Mi no cate sto stand. Ghe domande a quei del Qatar qua, che dovrie catar tut. E mi scuse, ma sto qua, salo dove che l'è el capanon del Veneto? El stand i ne ha fato. Son drio catar el stand del Veneto. Per mi sto qua no, gnanca sto qua no cata gnente. Gnente, ho capì, qua e robe bisogna farsele, che no ti aiuta nisuni e nisuni sa gnente. E alora bisogna arangiarse e cate mi. Oh là! Come i dixe in Spagna, me par de eser rivà. Ma vutu veder che i me l'ha fata veramente? Vutu veder? Ti! Ma e ora l'è vero? Ma veramente, eh? Ti, i me l'ha fata bea? Puito, o vero, caro. Che parecio. Varda che afari. Qua gh'è anca un che parla, no? Un esperto. Che conta, che conta tuto, chi che no sa gnente. Dai, par sto ano va ben cusì, me par anca masa ben par aver fato tuto a l'ultimo. O vero, caro, qua i ha scrito tuto, cusì la gente che no sa gnente lede, no? Impara cosa che fen, cosa che son, cosa che combinon. E vitu qua, fa ver gondola, qua nei camp. E tu? Qua, no fa in tempo a dir cosa che l'è che cambia, qua l'è tuto un movimento. Da tuto el mondo, saveo, a capir i nostri segreti. E dopo i ne copia, no? Come che i ha fato col prosecco, no? Bisogna star atenti, eh. Questa l'è la dimostrazion che domandando par piaser i te contenta, senza catar da dir. Basta domandar par piaser e lori i fa quel che i ha da far. Fai un scampon qua all'Azerbaigian a dirghe che anca noi ven stand e noi no sem sgrandesoni che ne serve un capanon par sto ano. E che va ben cusì. Puito.